Ninantapacha sumak kamarita chaskichikuna paktarikupan. Mashi Joanny Farinango, María Liquinchana, paykuna sawarishkamanta. Estamos en el matrimonio de Joanny Farinango entre María Liquinchana, aquí en la comunidad de Ibamba. Mashi Manuel Farinango ñawpaman kay sawarikunata apan. Ari, chayshina achiktaytaman kay kamari karaykunata paktachipan. Comadre, maypi, allpapi churasha, o kaypi churasha. Kaypi, kaypi reforzada. Ahí. Yupaychanchik, yupaychanchik shunkumanta mashikuna kay kamari chaskikunapi paktalla ñukanchikwan kapashkamanta, kamari chaskikunapi paktalla kapashkamanta. Kashna rikchak uyarita, rikurita, kutin punllakunapi charipashun. Amigos, amigas, esta fue la entrega de medianos a los novios, a los padrinos, a los ñaupadores. Gracias por haber estado con nosotros. Que pase muy bien. Quien les habla, Rafael Pérez Anrango.